Hemai Asek karkli lapen ahirjume kachohang. Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan pura HDP Community Hall along Krungching Sai Amei kangni. Ekal Abhiyan asong pen nithom apharman seke mate Krungching Sai Amei kepadopon. Imanja Hidim Teron arong along cricket kapathu angdung kiti kapamanpon. Aphrangsi North East Karbi Live kelang arat do-an aphan kardom pajir-iklo. Neli birta thanbangpi Sami Merlin Ingti Katharpi. Tadi pini Prime Time birta angton pen arjupon-iktha. Karbi Aron Barim Karkli Amei mate thihek pen KAKA atum pen Tim Hemai Asek karkli lapen ahirjume kachohang. Pini Chiti achiklo niphai 16 arni adap porphai 7 ra minute 30 apor pen Diphu Manja Tovarpi akok Jensing Inghi arong along Biswakarma Puja along pachetondunsi Tim Hemai Asek karkli lapen hirjume kehang ase karklipon. Karbi akhei lake khei kangthim binong, lasonthotsi jutang jubat ta ingcholim lapen thirthip chenam. Bonta non ove kimi atum methang ajutang jubat lapen porom puthi chechinine chetengne-etsi kongtelong lapen hem konglong mate car, bike heihui akimi kenam ahut Tim Hemai Asek abangke arklikle si parok atum ajutang rimdunsi mandir kardom ahem along damrong titi. Lasi kevangji lang arni car, bike mate hem konglong akimi chenamlo pulotangte Tim Hemai Asek si arkli nangji. Anparta kevangji lang arni pen un-an thek-an penke parok atum ajutang abangke rimdun nangnelo pusi Karbi Aron Barim Karkli Asong mate thihek pen KAKA along kurusar mate manpeng kedo atum than pachinipon. Ilitum chepangcho-ilo. Iso isu reng-ilo, kardom kardi sitame ladak ilitum longpon do. Lasi nelitum laso alam chingvaisar pensi pini abangke tarik 16 ilitum arkli pondetlo. Lasi laso karkli adim nelitum isi kadokave aphanta pachinilo kethe keding atum aphan tame. Ma thekserser sitame laso abangke ilitum mathapon seroi ra. Laso akengkam kachijor pon aphan abangke nelitum KAKA song ahin pen tame pathang ponnang ansi kepangcho ponnang pusi nelitum ahin ta mathapon. Nanglitum labangso a-Tim Hemai Asek karkli pini pen batai ko-an aphong chokilo? Laso aphong abangke nelitum laso abangke ahok hak abang nelitum ke abatai masi hisap anelo. Ahok hak abangke. Athe ilitum ke laso abangke nangkeklang pen masi pining pen anke non pen anke iningkan hajar kali, alakh kalilo. Akoti the hisap anelo. Itum halaso ke pirthe nangkeplangdet penke ka monit pu hisap ke itum nangjonmo phitlo. Lasi laso abangke angthun avi pu abang nelitum ke avelo, jut un-edetlo, pini anta klempon bomlo nelitum abangke. Tangte ke hai, la non penang an ove kimi atum la gari mate kongtelong akimi chenamlo pulotangte la emethang ase lapen labangso a-Tim Hemai Asek amen dokok aphi ta gari akimi chenamlo pulotangte halabang parok atum along amondir along damsi lahai ipine pensi karcho damlo si hala dak klem namrong ati lasi labangso aputhak nangli pisi pu. Ahok hak abangke, ne lason henlo. Alanglitum abang kamatha dam thekthe. Kachini damde apot. Amatsi non abangke, isi abangke, ilitum ke, ahok itum te Hindu. Ete Hindu te itum ke isi apart do. Lasi halaso abangke, isi inspiration mane atomon kethe ajoine ma. Halatum along abangsi mane non abangke, keme aling si ilitum abangke, chingdi dunrong Karbi akhei atum ke. Emethang epi epo aphan abangke pini ahisap chendedet. Emethang achoi mesen abang chitin ti abang achoi mesen nu pute halaso sing theklok ma, halatum abangke bang mondir along alir alom pilo. Amatsi hala dak damrong. Eta ilitum abang laso abangke lapu kali, itum ta porom do puthi do apot itum ke emethang aron ateng pen le gari, motor sitame, lahai itum kor machine sitame chepangme ra, itum ta chotiki chonghoi, bepar behar klem ra chepangcho nang pu abangke matha dam ajakong avedet apot. Kedam jongsi dolo pute neli non ove kimi atum aphanta neli choro ponji, ningthe pon, alangtum doso klem ponpo. Athe itum angbong alom so keklem pon abang, ilitum pon, keja pon abang, ingarveng apotlo alam abang. Lake vangji lang arni abang ke hala bang parok atum along mondir damde ro, dali atum labangso Tim Hemai Asek karkli pen gari kimi kenam seme mane bo kematha pon a system lasonsi klem nangji pusi nangli pu ipu ma. Neli laso ateng abang lasonsi matha dam. Nangtum laso ateng ansi itum abang ke ahok hak abang ke nang jongsi laso heri pulote mondir damde te chok. Ilitum along ehem angta riri tang tar do. Halaso abang ejakong ethenei lo ma ilitum ipu lo, itum Hemphu abur akli nangpo. Hemphu abur aklidet pulo tangte laso abang ke hemtun hemthe ilitum ta ladak abang ke chuti kichinghor laso Borkan. Mane kopai cheton ra itum ta mane ali chepado pen pen reng pon nang pu abang ke nang Hemphu abur matha nangpo lapen ke Tim Hemai Asek akli pon nangpo. Lasosi pen akli ponsi ilitum abang ke hirjume hang pon nangpo. Mane laso neli gari nam lo pute laso gari pen neli kopai kapacheton aphan. Neli kedam tame keju tame jirlo kedam pherlo kedam lapen sami sadu akhat amang along ta tiko kede nangpo. Kedam aling sitame arbung arphe nangchele mesen pen. Ne klem me dam me lapen kethe chingki keding chingki tame laso gari abang ke vangphun namphun mesen me-et pen ne klem aling ta cheton nangpo pu abang ilitum hirjume chohang pon nangpo. Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ingdeng 31 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan pura Hidipi Community Hall along krungching sai amei kangni. Lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi Community Hall along Borjan havar mei ingdeng 31 Karbi Riso Nimso Rong Aje Rong Thelu along katalon ponji aphan krungching sai amei kepado pon. Phai 14 Chiti achiklo adap por phai 10 ra minute 30 apor malong Hidipi Community Hall ahem along pining asengkan mate ingdeng 31 Zonal Karbi Youth Festival Borjan havar amei kepado ponji aphan chingki chethan ajai mek kedeng pon. Lasonsi labangso amei along manpeng pen alohi kachopha pon Karbi Anglong Autonomous Council EM Surya Rongphar, Medical, Art and Culture, Sundor Ingti, Bokajan Municipal Board Vice Chairman, adunthu Sar Dili Terang, Education Block Bokajan Chairman, Komal Sing Bey, KCS Central Committee, Dhonsing Terang, Vinod Terang, Borjan VDC Chairman Sonaram Singnar atum chetongdun. Anparta labangso amei along Janasing Teron pensi amei chepahem phu ponlo lapen lapu amei thepi kejai pon lake Janasing Tokbi, Secretary havar amei pensi amei chari pon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Surya Rongphar sitame un an ke neli ta nangbor-idunpo lapen dorde ason an ta nangcherap chetodunpo pusi lamchak mate ning pathe tekang. Borjan angkang along aningkan lang tong nangtakar di Riso Rong Aje Karbi Amei Day, di bangso amei along nelitum pining lethot sitame ingdeng 31. Aningkan lang tong nangtaksi pining nelitum achatai jong kono. Pasti so pi gimun kita achatai abang ke nelitum amlokhi mate ro, dulong si pining mate nelitum kono. Pasti pini nelitum ana abang ke ladak Karbi Amei nelitum isi amilok di tema. Kachari abang ko tum aphan nelitum bang di mun di aphan nelitum wai pon. Maka preka so na mung ito ana abang nelitum ako non. Iwan jilang abang nelitum ajo ang ikit ko kasi ajakat ta hodak supat ko hoso hodak nelitum. Ladak isi ago kan ke do sub committee, si sub committee kedo-an abang ke nelitum ladak. Alanglitum ladak buhan kita atum lo Karbi Amei atum lo. Asi ola ko aphan pi nelitum ladak uya atum tame alanglitum. Lapen laso along nelitum zonal kachari atum abang ke nelitum methang asai do-an lapen alanglitum ta un an jakong do-an abang ke ajak nelitum ajak pon ko. Lapen laso asai kali abang nelitum Borjan ai lapen VDC chairman do, lapen ongdung central committee atum sitame alanglitum lam jakan chuti do, alanglitum laso asai machine pon kan mangke. Mesen pen klem pon nang, lapen ke share tali na paraman apa nang kami laso along masi di VDC kedang pon nang. Itu munda Borjan ai dorong pai khai kami nelitum lam jakan chuti. Aso mung kelo nelitum ladak Borjan havar amei kachari neli amei tu benteng lo. Ong chun bang pen tuang nelitum ladak le mati itu dun karena itu teman tapi apa kami iwan menang pan ini itu. Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Bey report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Ekal Abhiyan asong pen nithom apharman seke mate krungching sai amei kepadopon. Ekal Abhiyan asong pen Sambhag Yojana Ward West Purwatar Sambhag Pathe PN pen Karbi Anglong arongsopi along kedo Farmer Growth Center Diphu along Chiti achiklo niphai 13 pen 15 nithom apharman Ekal Abhiyan asong pen seke mate krungching sai amei kangnipon. Bangso seke mate krungching sai amei along thanbang bang 10 atumsi Assam along kedo district nerkep pen thekre set atum aphan pangrumsi kadokave bang 35 armu atum aphan seke mate training chipipon. Ekal Abhiyan asong akemang lake One School Single Teacher along kacherap kachetodunji aphan anparta keboidet arat aphan kerap kepajirdunji aphan athe Assam ahavar along kadokave 7000 sose anparta Karbi Anglong along 450 lo charli ahem do. Lasi la kadokave along kesung keboi katora do-an along sitame kelang charidunpo pusi seke mate training amei along chingki chethanpon. একল অভিযানে সমগ্ৰ ভাৰতবৰ্ষত যোৱা 34টা বছৰে আমি বিভিন্ন ধৰণৰ কাৰ্য কৰি আহিছোঁ। সেই শৃংখলাতেই আমি পূৰ্বাঞ্চলতো 7260খন বিদ্যালয় চলাবৰ কাৰণে সক্ষম হৈছোঁ। পূৰ্বাঞ্চলৰ চাৰিখন ৰাজ্যত, অসম, মণিপুৰ, ত্ৰিপুৰা আৰু অৰুণাচল, এই চাৰিখন ৰাজ্যত আমি কাম আৰম্ভ কৰি দিছোঁ। অতি সোনকালেই মেঘালয় আৰু নাগালেণ্ডতো এই আমি কাম কৰি যাম। একল অভিযানত পঞ্চমুখী শিক্ষাৰ দ্বাৰা আমি একোখন গাঁৱৰ সৰ্বাংগীন বিকাশ কৰাৰ প্ৰয়াস কৰি আছোঁ। সেয়েহে আমাৰ এই ডিফু ইয়াত যিটো যোৱা তিনিদিন ধৰি আমাৰ এটা কৰ্মশালা অৰ্থাৎ প্ৰশিক্ষণ আমি আয়োজন কৰিছোঁ। এই প্ৰশিক্ষণত বিভিন্ন স্তৰৰ সেই প্ৰমুখ কাৰ্যকৰ্তাসকলক আমি ইয়াত অপেক্ষিত হিচাপে ৰাখিছিলোঁ আৰু তেওঁলোকে ইয়াত ভাগ ল'লে। আমি এই তিনিটা দিনত কমচে কম 30টা বিষয়ৰ ওপৰত আমি বিষয় ইয়াত ৰাখিলোঁ, তেওঁলোকক অৱগত কৰালোঁ। 30টা বিষয়ৰ ভিতৰত যেনে আমাৰ সংগঠনৰ যিটো অৱধাৰণা আছে, লক্ষ্য উদ্দেশ্য আছে, ক'বলৈ গ'লে আমি পঞ্চমুখী শিক্ষা চলাই নিব যাওঁতে যিখিনি বাধা আহে বা যিখিনি আমি কৰণীয় আমাৰ কাম থাকে, সেইখিনি কাম আমি ইয়াত সুচাৰুৰূপে কেনেকৈ কৰিব পৰা যায়, পূৰা বছৰটোৰ কাৰ্যযোজনা আমি ইয়াত প্ৰস্তুত কৰিলোঁ। আমি একল অভিযানে আমাৰ দেশৰ অৰ্থাৎ ভাৰতবৰ্ষৰ ৰাষ্ট্ৰীয়তা, ৰাষ্ট্ৰীয় বিচাৰধাৰা আৰু নৱপ্ৰজন্মৰ উন্নতিৰ হকে কাম কৰি যাব। ক'বলৈ গ'লে ৰাষ্ট্ৰ উত্থান, দেশ নিৰ্মাণৰ কাৰণে আমাৰ একল অভিযান পূৰ্ণভাৱে সমৰ্পিত হৈ আছে। একল অভিযানত কেৱল বিদ্যালয়ৰ কথাই নহয়, লগে লগে আমি যিটো কৌশল বিকাশ, যিটো শিক্ষা, যাক আমি স্কিল ডেভেলপমেণ্ট বুলি কৈছোঁ, সেই কথাও আমি বা তেনেধৰণৰ কাৰ্য বহুতখিনি আমি কৰি গৈ আছোঁ। আগামী দিনত ইয়াৰ ওপৰত লক্ষ্য ৰাখি আমি বিশেষভাৱে আমাৰ ভাৰতবৰ্ষৰ সীমামূৰীয়া অঞ্চলসমূহত, জনজাতীয় অঞ্চলসমূহত আৰু অতি সংবেদনশীল যি অঞ্চল আছে, সেইবিলাকত আমি বিদ্যালয় খোলাৰ প্ৰয়াস কৰিছোঁ আৰু সৌ সিদিনাৰ পৰা আমি খুলি গৈ আছোঁ। অহা দিনবিলাকত আমি এইখিনি কৰি যাম। একল অভিযানে যেতিয়ালৈকে কাম কৰি যাব, ই কেৱল দেশৰ কাৰণে কাম কৰিব, দেশৰ হিতৰ কাৰণে কাম কৰি যাব। আপোনালোকক মই এই কথাটো জ্ঞাত কৰাই মই খুব সুখী অনুভৱ কৰিম। একল অভিযানে ভাৰত চৰকাৰৰ সৰ্বোচ্চ পুৰস্কাৰৰ ভিতৰত The Gandhi Peace Award 2017, এই গান্ধী শান্তি পুৰস্কাৰ পাবৰ কাৰণেও সক্ষম হৈছে। Staff reporter Govind Tisso report, North East Karbi Live. Tangte non adunthu abirta arju-ik tha. Manja Hidim Teron arong along cricket kapathu angdung kiti kapamanpon. 19 number Lumbajong constituency keparlo Hidim Teron arong along kechengsi Hidim Teron chikimo amen pen cricket tournament angdung kiti kapamanpon. Bangso angdung kiti along chief guest mate alohi sarpo kachephapon along nangkachetongdun lake 19 number Lumbajong MAC Johnny Timung, BLO Borsing Teron lapen rong asar Robert Teron alanglitum chetongdun. Bangso kepathu a-team amen lake Low Budget Club lapen Hidim Teron Cricket Committee atumsi pathuponlo. Kehai atum aphan trophy lapen tangka pajirpon. Kehai atum amen lake Low Budget Club atum 93 run pensi chepahai pon. Bangso cricket kepathu angdung kiti mesen pen pachun pon. Hidim Teron Cricket Committee lapen rong asar Robert Teron pen pachini thu alam lapu henlo. Pini bangso khela along MAC Johnny Timung aphan pinpur arlo sita pidunsi nangpachinidun. Ini ke Hidim Teron tournament puke non si cricket abang ke first time lo po, nelitum aningkan abang kebi aphansi a planning ke dolo sitame a ground abang an me-o-edet ma. Lasi laso a ground aputhak ke itum CM aphan non laso memorandum alu pidunlo. Laso memorandum alu along sar Johnny Timung aphansi panonglo. Alangli ko-an tong kepaprap kepanglen pune sitame morning la cricket jutdet pen football ta chingvai pen chidon pulote dokok dethek. Lasonsi mang ponbomlo mane ove kimi atum aphan kosonlo, non akai ke mobile along busy. Lasi laso ekta kepajok ponji aphan football, cricket lahai si pu mane bi ponbompo. Jongsi aphrang ephan nai kosonlo ahok or nangkepi abang do pulote, nelitum lasonsi aphrang klem ponbompo. Nangli laso committee along arpu kopi-iklo? Ini ke neli arpu ave sitame neli rong pina kapo neli arpu kedo athek ta suselo. Mane chelangdun nangkok. Rong, agang bura lapu-iklo ma? Rong asar. Oh, rong asar. Kopi arong-ik abanglo dak neli? Ke Hidim Teron arong asar. Oh, anke nangli men. Laso khela komani amen sa lapuson kapanong pon do ma? Oh, ini ke la founder of laso arong hedi. A founder lo la Hidim Teron puke di. Laso arong a founder lo. Lasi la founder ya lason la ya. Neta an details abang ke than thekthedetlo sita. Alangso amen si kepanong alang rong apo, alang men le bi paprang na. Laso aphi le next second ke matha ponpo. Manja pen Momita Timungpi report, North East Karbi Live. Tangte pini Prime Time birta lapu-ansi kangton-iklo, kadokave aphanta kurvangthu lapen tumi thakme.